মি বারো নুংশিপি ইমার ফিরালে হাসু নুয়া য়ারি আহানলো। আজিকার য়ারিহানর নাঙহান অইলতাই তুলনা কিয়া। যাগা পেত ভিতরে সুপ তরে হবা নাপাউরি। কিয়া আহাসতগো? এসাদে মাতানিয়েতে গোপালুগো ইম্পানি অয়া থাইল। বাবুল বারো এসাদে মাতিয়া বেলেয়া গেলগা। আজি মি গোপাল বারো বাবুলর য়ারিহান দিয়া হুনুয়েইতু। এরে দিয়োগি কনাকতো চান্নাপা মারুপ আহান আসিলাতা, আজি কিয়া তানু এসাদে অসি, এই য়ারিহান মি আজি দিয়া হুনুয়েইতু। গোপাল বাবুল গাঙ আকখানাত জরমসি, কাদাকাদি করে থায়া ডাঙর অসি। আকপেত খেলাসি, আকপেত খানাও খাসি, এসাদে অয়া ডাঙর অয়া তানু যিতারাগা। লেরিকেউ দুজো পড় হবা দিয়োগি। এরে দিয়োগি লেরিকেউ দুজো পড় হবা। দিয়োগির ভিতরে গোপাল উগো খানি নিয়াম হবা। যেমন গোপালে 90-100 পেইলে আমার বাবুলে 80-90 পার। দিয়োগিও হবাতা। হুরকাঙ অয়া যেবাকা আসিলা, উহানার মাঝে বাবুলর মালক বাপকে সৌগরে মাত্তারা, দেখলেতা, গোপালে কতি হবা রেজাল্ট করেসেতা, তার দেখি 100 পানা। উসাদে মাতলে সৌগতে আহিগি ডাঙর ডাঙর করিয়া হুনতই, হুনিয়া লেরিকো চেইতই। গোপালর সাদে অনার হতনাও করতই, 100 পানার হতনাও করতই। আরাক খানি ডাঙর অইলারও যেবাকা মালক বাপকে গোপালর লগে তুলনা করতারা, উপেই খানি তারতা নুঙেহান নালাগিল। আকখুরুমতে কাদানিও আহিল। কাদিয়া হদিয়া বারো ইম্পানি অয়া বারো লেরিক চেইল। গোপালর সাদে অনার হতনাও করেসিল। তা যেবাকা ডাঙর অইল, উহানাতে এসাদে কথা মাতলে, তার বাপক মালকে গোপালর প্রশংসা করলে, গোপালরে থাকাত করলে, তারতা নুঙি নালাগানি অকরল, সৌনি আহানি অকরল, গোপালরে হবা নাপানি অকরল। গোপালরে থাকাত করলে তা গোপালরে দেহে নোয়ারানি অকরল। এসাদে অনাই তে তা গোপালরাংতো থেউয়া থেউয়া থানা অকরল। এহানতে গোপালে নৌ হারপাসিল পইলা। উহানাতে তাতে আগেকার সাদে তার কাদাত যারগা, তার লগে তিলনিকা করের। উহানার মাঝে গোপালরে থেউয়া থেউয়া তা বেলিয়া যারগা। বাবুলর ঘরে গেলেগা, গোপালে যেবাকা বাবুলর ঘরে যারগা, তার লগে তিলনিকা, খেলানিকা, উসাদে উহানাত, খানি ডাঙর অইল আরো অসেহান। উসাদে উহানাত তা বেলাদিয়া যারগা, কাম আহান আসে, কিতা আহান আসে বুলিয়া বেলিয়া যারগা। এসাদে অনাই তে গোপালুগো হাঙ্কো না অকরল। কিসাদে যিতৌগাতা, উসাদে হাঙ্কো না অকরল। মালক বাপকে জবরিয়া চিন্তা করতারা, কিতা অয়া সৌ খানি এসাদে অইলতা বুলিয়া। অয়াও মেয়ে তানু বুঝিতারা করতারা, হবা সৌগ অনার কা বুলিয়া, মালক বাপকে যেবাকা উসাদে মাত্তারা তে মুংহানাত গোপাল আসে, হবা সৌগ আসেহানতে, তার কথাহান হুত্তা মাত্তারা। দেখলেতা গোপালে এসাদে করের, দেখলেতা গোপালে উসাদে করের। এহান মাতলেতে তারতা সৌনি আহের, বাবুলরতা। এসাদে অয়াতে গোপালে যেহান করের, উহান তা নাকরের। গোপালর লগে না তিলুয়া তা অন্য সৌ আকতার লগে তিলনি অকরল। অন্য সৌতাতে খানি চৌরিয়া সৌ, খানি কথা নাহুনতারা সৌ, এসাদের লগে তিলনি অকরল। গোপালে নিয়াম লেরিক চার, এগো নিয়াম লেরিক নাচার, এসাদে পেয়া অনা অকরল। উসাদে অনাই তে তার রেজাল্টহানতে সাকতি অনা অকরল আরোকৌ। উহানাতে পড়লেই বাপক মালকতে আরোকৌ সৌয়া গালিতারা তারে, মাত্তারা, গোপালরে দেহিতারা। উসাদে নিয়াম মাতানি অকরানিয়েতে বাবুল বাপক মালকর কাদাতেও নাথানি অকরল। বাপক মালকরে বেলিয়া বেলিয়া যারগা। ঘরেউ নিয়াম থানা না করল। এসাদে অনাই তে বাপক মালক জবরিয়া চিন্তা করানি অকরলা। কিতা অয়া সৌ এগো এসাদে অসেতা? আগে তা এসাদে নাছিল। এরে কথাহান জবরিয়া খালকরানি অকরলা। কারণহানতে হার নাপেতারা। গোপাল এগো দুঃখ পার, দূরেইত্ত অয়া মে চার, কিয়া সৌ এগো এসাদে অসেতা, কিয়াহান অইলতা বুলিয়া। এসাদে অইতে অইতে হুনতারাতা বাবুল এগো বিড়ি সিগারেট উপিয়ের বুলিয়া। মানুর মোটরসাইকেলর পিছানাত চড়িয়া কুরাং কুরাং যারগা। স্কুলে বুলিয়া যারগাগো, স্কুলে নাগিয়া কুরাং কুরাং যারগা, কুরাং কুরাং বুলিয়া থারগা। আকদিনতে তা যেবাকা ক্লাস 7-এ তামকরের বাবুল, উপেইতে মদ পিয়েসে বুলিয়া, তা তিলর গাছ উতার লগে তিলুয়া মদ পিয়েসে বুলিয়া, বাপক মালকরে স্কুলে ডাকলা, প্রিন্সিপালে ডাহাসে বুলিয়াতে তানু গেলাগা, গিয়াতে এহান হুনতারাগা। কতি লাজ পেইলা তা বাপক মালক তা। এসাদে অইয়া বাবুলরেলো জবর সমস্যা, জবর চিন্তা তানু পড়েসি। তানু কারণহান হার না পেইতারা কিয়া শৌ এগই এসাদে অইলতা। অমাটিক হবা, অমাটিক চরিতহান হবা শৌ এগো হুরকাঙেইতে গোপালে কিতাই তিলুয়া, অমাটিক হবা ইয়া, অমাটিক চরিত হবা ইয়া ডাঙর ইলা, লেরিকেদেউ হবা আসিল শৌ এগো। কিয়া আজি তা এসাদে অইলতা। এ কথাহান চুপ হার না পেইতারা। এসাদে অইতে অইতে ক্লাস 9-এ কাইলা। 9-এ কাইলা আরতে গোপাল এগই খাংকরে নুয়ারি আকদিন তানুর গরে গিয়া পড়েসেগা। বাবুল গাসির গরে গেসেগা। গিয়া চারগা হানতে বাবুল আখুলাগো বইয়া আসে, গরে কুঙ্গউ নেই। তারে দেহিয়া তার কাদাত চেপইয়া যারগাতা। ওহানর মাঝে বাবুল উগো বুক উঠিয়া যারগা। বুক উঠিয়া যারগা হানতে জানা না দিয়া তারে জোরে দরিয়া থনারকা করতে বাবুল উগই খাংদাক করে চাপড়াহান দিয়া বেললো গোপালরে। দেনাইতে তাউ খাং লাগে পড়িলগা। চাপড়াহান দিয়া তা খাং লাগিয়াতে কুপ করে চেয়া থাইল। গোপালউ তারে কুপ করে চেয়া থাইল। কুপ করে চেইতে চেইতে গোপালউ তারে কানা হাতাহান দিয়া বেললো। হইম্মা, বাবুল উগোতে বিবুলাগো পড়িলগা। এসাদে কুনোদিন গোপালে তারে চাপারতই এ কথাহান তা কুনোদিন খালকরি নুয়ারেসে। এ ঘটনাহান অনাইতে তাগো কুপ করে চেয়া আসে। খানি পিসেদে গোপালর তা হুসান আহিল। হুসান আহিয়াতে তা বাবুলরে এসাদে কলকরিয়া দরিয়া বানা পেইং বুলিয়া করতেতে সিকিয়া মাতের তা, "কিয়া আহিসতগো? ভিতরে নাহিস বুলিয়া মাতেসুগো না। মোর লগে তিলইলে তিউ হবা নেই শৌগো ইতেই।" ওহান মাতলো, মাতিয়া ওই মে গোপালেতে তারে কলকরিয়া দরিয়া, আটিয়া দরিয়া বানা পেয়া থাইল। ওহান অনাই যে বাবুল এগো হক চলিয়া কাদানি অকরলো। হক চলিয়া কাদের, তা কাদের ওহান দেহিয়া গোপালরতউ কাদানি আহের। গোপালউ কাদানি অকরলো। গোপাল উগই বাবুলর আহির পানি উতা পুছে দের। তাউ কাদের, তাউ কাদের। কুঙ্গয়েউ কিত্তাউ না মাত্তারা। দ্বিয়গি ইম্পানিয়া আসি মে কাত্তারা। উসাদে অইতে অইতে খানি পিসেদে গোপাল উগো বেলিয়া গিয়া পড়িলগা। গোপাল বেলিয়া যানাইতে বাবুল উগো থক করে বহিল। বহিয়াতে কিতা খালকরিয়া ইম্পানিয়া থাইল কে গই জানে। ওহানাত মালক আহিলি। মালক আয়া দেহিরি আর তা এগো ইম্পানিয়া বয়া আসে। তেই খালকরিরি, এগোতে সময়তে এসাদে ইম্পানিয়া দে বয়া না থার আখুলাগো এগোরে। কিতা অসে তা, গারিগো নুয়ারলো তা না কিতা বুলিয়াতে কাদাহানাত চেপুয়া আহিলি। চেপুয়া আহিয়া, এসাদে আত দিয়া, কপালহানাত আত দিয়া চেইরিতা। তাপর থেসে তা না কিতা বুলিয়া, গারিগো নুয়ারলো থাংতে বুলিয়া আংকরিরি হা। কপালহানাত আতে আছিয়া দেহিরিতা না কিত্তাউ নাসে। উপিত মাঝে বাবুলে মাতের তা, "ইমা, আজি গোপাল আহিসিল।" ওহান হুনানিয়েতে বাবুলর মালক এগো সৌ পলিগা মাতিরিতা, "হাই, এগো আগর সাদে, গোপাল এগো আগর শৌগর সাদে নাইল। এগো আগর সাদে হবা নাইল। এগো অন্থক পাহানো পড়িলগা। হবা শৌগো বুলিয়া তারে প্রশংসা করলাং আরতে। ডাঙর দেখিয়ান জবরে হতা উপায় নেই। আমার গরেউ আর তা নৌ আহের, তোর লগেউ নৌ তিলর। জবর নুঙি না লাগের।" এসাদে করিয়া গোপালরে মালকে গালিরি উপেইতে বাবুলে মাতের তা, "ইমা, উসাদে না মাতি, উসাদে না মাতি। গোপাল উগো না জবর হবা শৌগো ইমা। মরতা জবর কপাল হবা তার দেখি মারুপ আগো পাসুতা।" এসাদে মাতিয়াতে মাতের তা, "আর না, এসাদে না মাতি, এসাদে না মাতি।" বুলিয়াতে তাগো বারাদে, কুঙ্গো দাগোদে চেয়া বয়া থাইল। ওহান হুনিয়াতে মালকউ খাং লাগে পলিগা। মালকে খালকরিরিতা, হা? গোপালর নাঙহান হুনলে সৌল শৌ এগই। আজি বারো কিতে তা নিজেই গোপালরে থাকাত করের তা। উতা বুলিয়াতে তেই গই হার না পেইল, কিহান অসে তা বুলিয়াতে। খাং লাগিয়া পুতকরে চেইরি। যেগই গোপালরে মাতলে তা সৌয়া বেলিয়া গেলগা, গোপাল হবা বুললে সৌয়া বেলিয়া গেলগা গই, কিদিয়া বারো আজি বারে করে গোপালরে প্রশংসা তাই করের তা বুলিয়াতে তেই গই হার না পেয়াতে কুপ করে চেয়া থাইলি, পুতক উগোতে কুপ করে চেয়া থাইলি। আজিকার য়ারিহান এপেইতেই লমইল। ধন্যবাদ।